Sipaksaken rusur kehendakta adina. Maka bage bas diskusina nomor dua. Sipaksaken kah kehendakta adina? Uga ada dimaksaken kehendak i bas pertotonta? Tuhan, adi nande bas minggu enda langa sehat, bapa kami enda, nande kami enda, anak kami enda, si anu enda. Kami lanai guru, lanai gundahi kami. E maka pemaksaan, sejenis pemaksaan ia. Beda ras meseksek nina ndai. Dua bahanta e ndeher-ndeher e. Ndeher-ndeher isingetken adina i bas kitab Keluaran ndai, ikatakenna i jenda mengenai mekeng. Adina i bas ogenta ndai, megenggeng. Mekeng, megenggeng, beda kap e. I bas kita ertoto, megenggeng, meseksek, ula mekeng. E bage ia, mekeng dan ndu bage sitotoken, la sidat ulih jawab entah nande pertotonta. Jadi banci kah kita mekeng? Banci kita mekeng bahanna. Keluaran ndai si kena je bangsa Israel mekeng. Ogen ndai megenggeng. Bas kena nami kin Israel nina ndai. Ertoto pe harus megenggeng. Adina kami ngatakensa telu si bicara lapen ndai tamaken pendeta dan narasumber tadi jenda soal jawaben doa. Iya, tidak, tunggu dulu, nina ndai. Adina kami setuhuna, kami pribadi ya, menafsirkensa. Ketika orang percaya berdoa kepada Tuhan, itu bukan memiliki tiga jawaban doa. Lang. Enggo, adina timai lebe, nina ka maka kita perlu lit kalak magin anggotanta contoh umpamana. Tapi aku si kuaminken i bas soal ertoto Jesaya 50 si ku. Ayat nina si kuaminken ertoto, ya. Adi ertoto kam kudengkehken, erlebuh kam kualoi. Bage ia. Mekatep dan lugas pertoton, tapi kita la deka yakin. Enggo kai erti kata amin i bas kita ertoto? Kai kata erti amin? Jadi, i bas paksa enda, si penting la lebe kami adina ertoto, enggo kita ertoto e. Enggo kita ertoto, mekatep kita ertoto, kita la lebe si rehenda. Saja ngenca enggo nge kita nggeluh i bas pertotonta, em jadi perenungen man banta, gelahna i bas minggu Rogate mekeda. Ya, perpulungenta pengidah uga ada gegeh, entah nabi kuasa toto. Ngelawan Nabi Baal 450 lawan sada labo gegeh Elia ndai bage ia. Tapi erkiteken ia toto man Dibata, Dibata mereken gegeh man bana, ngasup ia ngelawan Baal 450. Em kuasa toto. Artina doa memiliki kekuatan bagi orang yang percaya. Amin. Titik. Ya, bujur.